Shiga hkap madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2026 ning June 23 ya, lamu kap shata Shala ta, Sabaw un jahku ya shana lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Nhkum Nang Shan kaw na hti shana sa wa na re. KIA masat 11 dap ba, masat 12 dap dung, Shwegu ginra, KIA pawng hpawm hpung ni shara la nga ai Kayin Ywa hte Pantin mare makau grup yin de, Sit Commission hpyen hpung ni gaw hpyen n-gun 70 jan hte htu shatut lung wa ai majaw, June 22 ya jahpawt hkying 5 minit 10 ten kaw nna, KIA pawng hpawm hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, shani hkying 11 minit 40 ten du hkra, gasat gala majan byin ai re lam na chye lu ai. Gasat gala majan byin nga ai ten Sit Commission dap kaw nna, Y-8 nbungli langai hte, Manale, Pantin, Langu, Tawlan mare ni hte Palawng Tawng makau grup yin de bawm 35 lang jahkrat bun ai lam mung nga ai re. Matut nna, shani hkying 10 ten dai shara mayan kaw sha, Tada-U kawn rawt lung wa ai jet fighter lahkawng hte bawm manga lang wa jahkrat ai lam mung matut sagawn chye lu ai. Tada-U kawn lung wa ai jet fighter langai gaw, shana de hkying 1 minit 20 ten laman hta mung, Kayin Ywa mare makau grup yin de bawm lahkawng lang wa jahkrat gasat ai lam nga ai re. Ya na zawn nbungli hte bawm jahkring hkring jahkrat gasat ai lam gaw, Sit Commission dap ni gasat gala majan byin ai hta, sum machyi ai lam law law nga ai majaw re nga nna, shawng lam lit nga ai ni shana wa ai re. Shwegu muklum hte ni ai mare kahtawng hkan, Sit Commission kawn nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam ni ating ting galaw wa ai majaw, Shwegu muklum kata na mung chying mung shawa ni gaw, muklum kata majan byin wa na hpe hkrit tsang ai majaw, kadai mung kadai, tinang shimlum dum ai shara de, koi yen hkawm nga ai lam Nmaw Shayi shiga jaw da ai. Namti ginra kata hpyen hprawng koi yen nga ai mung shawa ni, marang htu sawng wa nna, dabang kata de hka shang wa ai majaw, hka hpyen tsin-yam hkrum nga ai lam, hpyen yen mung shawa ni shana wa ai kawn chye lu ai. Namti wunja hpyen koi yen mung shawa ni gaw, tinang a mare buga ginra ni de, Sit Commission hpyen hpung ni hte, KIA asuya ni gasat gala majan a majaw, Lawa, Kumtsai Yang mare na mung shawa ni re. Anhte dum nta ni gaw kawa hte she galaw da ai re, dinggai dingla ni law ai majaw, lam shagu hta grai yak hkak hkrum nga ai lam hpe, Namti hpyen yen dabang na lit nga salang langai ya na zawn tsun dan ai. Anhte a dum nta hpe kap dum nta ai dai dum nta ndai ni gaw, lam shawng ndai ni gaw, kawa hte re ai majaw, hka hte zawn sha bungman, hpung taw ai rai yang, wa ni yawng kawp mat na, ngang kang ai lam, dingra wa lam hpe mung, anhte mu mada ai rai na, hpawng hta rai jang gaw, anhte dinggai dingla, ngu n chyin ai, hpyen dai hpung e ni, shagan wa, ntsa ni mung dai yak ai lam ni nga ai, rai na, ndai, ma kaji ni jawng wa jawng sa ai, ndai lam ni mung, ma hkawm sa, hka kata, hka ntsa gaw hkawm sa ra ai, shanhte a hkawm sa lam mung rai, jam jau wa lam nga ai, rai na ndai, hka kaba majaw, anhte ndai, gun shaw, zawn re ai ni, gun hta zawn re ai ni, hpung hpung byin ai, n shawng, Hka hpyen hkrum sha nga ai shara ni gaw, Namti Jumdwi Jak, RC hpyen yen dabang, Wa Awng hte Myo U Lawk ni hta mung, marang kaba htu sawng nga ai re majaw, Namti hpyen yen dabang kata hka hpyen hkrum sha nga ai nta htinggaw 700 jan shanu nga ai, hpyen yen mung shawa ni, malu masha hte tsi mawan ni mung, hkyak hkyak ra kadawn nga ai re lam matut sagawn chye lu ai. Hukawng ginwang kata shara shagu hkan mung marang htu sawng wa ai majaw, Patmaw ginra rai nga ai Aung Ba Maw hta mung shawa hpaw mi langai, Jan Jaw Jaw We asak 32 ning re mung hka yawng si hkrum ai re lam Shi Sawk Sin Na Shayi shiga jaw da ai. Sagaing Myaung mare kata Sit Commission kawn, jet fighter lahkawng hte bawm wa jahkrat gasat ai majaw, mung shawa langai asak si sum mat ai lam, ginra masha ni kaw na chye lu ai. Sit Commission kawn, Magway taing Salin hte Mon ginra, Kyauk Htu ginra ni hta, hpyen n-gun htu jat ding yang galaw nga ai majaw, ginra mung shawa ni mung shimlum ai shara de hprawng yen nga ai re lam chye lu ai. Mandalay Natogyi PC lam ntsa Sit Commission hte ginra makawp hpung ni gasat poi laja nga ai re. Sit Commission kawn, Tanintharyi taing Launglon ginra mung shawa ni a dum nta 15 jan hpe wan nat jahten kau ya ai lam galaw nga ai re hpe chye lu ai. Hkang mung Mindat muklum kata Sit Commission kawn, shani shagu ngu na nbungli hte bawm jahkrat gasat ai lam galaw nga ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.